Ravguangc lan king chamlou kho. Matthew 19 tuang 6. Mi zaeng rui kanei tei kanei hamh the, pum khatna di the. Mi zaeng rui Ravguangc rui zay kariulou kanmei tei maansei rui swn tam dat lang ni nai. Ravguangc rui na siamloumei sw diu o. Sa hei mi tuang baan kandih khou thakliangmei latdyn tei aniu kathay chamlou kho. Mi kiu thu marriage and family, now kau na loumei, now swanmei, hamh mak ge thei kaikhun twmei tuang lam khou aniu mata khatna sini kathay chamlou kho. Asei daw hei kandih guay tabui pat bam cho twmei meic kathuicna rui na thayna bammei tuang e. Mi tei aniu ning kaluailou dat kho. Mi kiu thu now kau na loumei twmei hei marriage twna sa bammei hei nganvmei akhat khatnina ntumei khat kariu lana now swaloumei. Kumna tei karup karianmei nunc rui, kaikhunmei nunc rui, church rui na thayloumei ta tei sapui tuang the. Kanei now pu di the twmei now swaloumei ta tei sapui tuang e. Kumna family, kaikhun twna samei thu nganvmei khat, ntumei khat khatnina kanac nunc, laeng kazakmei ta tei kaikhun twna kumna sapui tuang the. Mi khou hei tau ganv khou tabui tuang pat bam cho tw e thei, now swanmei rey ni kumna ta kaikhunmei rey ni cho twmei ganv khou confusion hei kumna naina bammei tuang the. Thowkumhmei rui thu kaikhun duanc rey ni de, tang rui now swan ni de twmei ni thowkumhmei thu ning ani bam nuh e. Thowkumhmei rui na now swanlou rey lana kaikhun sw ni de twmei ni na bam nuh e. Mi tei aniu tau tau pana bammei tuang the. Nganvmei akhat rui na ntumei kaina kaumei tei polygamy, polygamy twna sa bammei hei nganvmei khatna rui na ntumei hei zumei ta kauna bammei ta tei sapui tuang e. Polyandry twna samei hei ntumei akhat rui na nganvmei kai nganvmei ta kaganv swmei ta tei sapui tuang e. Polygamy twna samei hei Muslimmei rui hamh kum ka the, Mormon ta bammei tuang ravchap rui na now hei gayna lou nuh de, kau nuh de twmei laalou twna kumna sw bammei ni nai e. Sa rui na nganvmei ncham, ntumei ncham, same sex couple twna ni sa e. Kum e now pu ni nai e, nai mak tu ra mak ge. Mi hei Canada khou July 20 khou, 2005 khou, kumna now kau na loumei tuang hei kahaw kan tuang the. Kumna single parents twmei thu kapu khatna khatnina kapui khatna rui na makuat thaumei ta tei ni kumna sana bam e. Hei nunc tei thu ta kum bo tiki nganvmei le chana makmei, ntumei le chana makmei kum thena karou rou na khat luk ta tei ni kum sa e. Kumlana sei daw hei tabui kum bo tiki galau nunc guay hei college ta ni the twna tat pat lana now swanlou mak khou rui, kapui kapu rui sini thaylou mak khou rui kanac nai reyna bammei nai. Kaikhun ni ram e tiki kaikhun tuang swna kanac ni ram e, kaganv ni ram e tiki kanac ni nai, kaganv ni nai, kanac ni nai tw bammei ni nai mak tu ram mak ge. Kummei student nunc pang khou kumna nai, kumlana kapui kapu rui na thay dat sa, thay dat lana now swan dat nina de twmei ganv khou, ntumei rui ni nganvmei rui ni now swan ngam mak ge twmei ni nai the. Kum thena kaikhun duanc reymei ni nai the now swan mak khou rui. Kumlana thowkumhmei tau church rui na thayloumei now swan swna bammei tei thu now swan tang khou rui na kaikhunmei kumna nai pi tuang the tw aniu thay nuh e. Kumna sei daw hei, now ruina tabui kahaw bo, ganv ruina tabui kahaw bo twmei tei thay lana, aniu mi guang nina khwan khe, kaw guang nina khwan khe. Kumna Christian tuang now kaw lam khou taw hei, aniu matai khat zauc dan cham khou, biblical marriage twmei tei biblical family, Bible ruina samei thei lana piu lana lungmei tuang lulung khang tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina sapui tuang the. Mi kiu thu ai puni puni kalou kan the. Mi zaeng rui kanei tei kanei hamh the, pumc khatna di the, ci pumc khatna di the, one flesh, pumc khatna di the, twna kumna Poubauhmei Jisu Khrista ruina salou the. Now kaw now loumei, now swanmei twmei hei, kanow ni kaganv ni, bumaengh panty khou ni khatna khat tammei, born again Christian ruina, born again Christian twmei ta kaw khang ni the. Heikumhmei kai khou tei guang khang ni the. Kummei ta tei Christian kaikhunc twna ni kum sapui tuang ni the. Heikumhmei ta tei Christian marriage twna ni kum sapui tuang ni the. Kummei zaeng khou rui aniu church ruina swaloumei now hei thu, church ruina nuhmei, kapui kapu rui nuhmei, kummei ta tei swalou pui tuang e. Pumc khatna di the twna thau reyna khou ruina Genesis 2 tuang 24 khou kumna salou e. Ravguangc ruina damclou rap tw khou ruina kanei tei kanei hamh the, akhatna di the, twna kumna salou e. Kumna Mark 10 tuang 9 khatni salou e. Ntumei khatni nganvmei tei now swalou kan e the thu, now kaw kan e the thu, ntamv dat nuh mak khe. Maansei ganv khatna rui sini sw ntamv dat lang nina di the, twna kum sa e. Malakai 2 tuang 16 khatni sa e, now mumei ta Ravguangc rui karaeng e, twna kum sa e. Aniu now mu dat nuh mak khe, nganvmei rui puni, ntumei rui puni mu dat nuhmei chang mak khe. Reymei Korinthia 6 tuang 16 khou sa e, mangsangmei lu ta nduang e the thu, kamei le khatna di the, twna kum sa e. Now pu ganei tei khatnamei kumna mangsangmei lu ta tei, nungc ma nungc mauh lou e the thu kamei ni, mi tuang kadam tei lou e. Kummei zaeng khou rui kanow ram makmei khou tei talou nuh mak ge tw tuang e. Reymei Peter 3 tuang 7 khou tei zauc e the. Ntumei hei swan ding e twmei kakhat lana, nganvmei ruina kadatlou, kadatlou nin re, kum mak ge the thu, katuang ravsuai tei dawlou ni tuang mak ge tw e. Ravguangc ruina ntammei twmei nuh mak ge, kanow ta kadatlou makmei twmei nuh mak ge, kummei zaeng khou rui aniu now swanmei twmei hei thu, Ravguangc ruina chwnmei khou lungmei ta tei, khatnina kanei ni nuh na, kaikhunc kanei rui ni nuh na, khatnina ta church rui ni nuhlou twna pumc khatna swna now swalou kanmei ta tei sapui tuang the. Hei ta tei Christian marriage twna ni sa the. Kumna holy marriage twna ni thowkumhmei ni kawna bammei nai, Christian marriage twna ni kawna bammei nai e. Kaikhunc twna sa bammei thu tabui kumhmei cho kaneimei khang, galau nunc hei suaihiamling e twna, kalum lu kasing phakhang 127 tuang 3 khou kum sa e. Galau nunc hei suaihiamling the twmei hei Nthan Thianga Ravguangc lat khou kum salou the. Kumna mi kaikhunc hei bumaengh padikmei kaikhunc sw nin re twna Ephesia 5 tuang 18 khou kumna hylou e. Ntumei ni bumaengh padik nina re, nganvmei ni bumaengh padik nina re. Kanei tei latlu maengna, neihla zaeng gayna, nchun zaeng alungmei kaikhunc sw nina re. Kummei ta tei Christian kaikhunc twna sapui tuang e. Ephesia 5 tuang 18 khou bumaengh padik nina re twna salou the. Kumna Ephesia 5 tuang 21 bangc bam o tw e. Nganvmei ni ntumei lat piu nin de, ntumei ni nganvmei lat piu nin the, kumna piu kari nin the. Kaganv rui samei ni piu nin re, kanow rui samei ni piu nin the, khat le khat khou kunlou lana lung nin re twmei kumna hylou e. Ephesia 5 tuang 23 khou, now rui ni nganvmei kapy de twna kumna ning nin the. Ravguangc hei kapy the, Khrista hei. Mathangc khou tu nganvmei the, nganvmei ta kapui the. Kumna nganvna nunc rui ni mi tei thay khang tei ncham chailou nin the. Ephesia 5 tuang 25 khou, now ta nzian o twna sa e. Now ta nzianna lungninna re Khristian kakhun nunc ta. Now ruina thei nimei phaan ta aniu rui theilou nin the. Aniu tu nimei phaan now khang ti tu nin the. Aniu pheyban piu nimei phaan now ta tipui mak lou nin the. Kadanlou nin re, nzianlou nin re tw e. Hebrew 13 tuang 4 khang, now suatmei ta meic kathuic rui champou o, kung na sw o twna kumna hylou e. Kummei zaeng khou ruina mi tuang now suatmei khatnina Khristian kakhun swna lungc guangmei hei sakhwang swmei tuang taanv de. Ravguangc rui ni sakhwang swlou e, kandihmei rui ni sakhwang swlou e. Nowpu khat le khat ni sakhwang swna lungc nin re. Naw naw ruina puipu ta sakhwang swna lungc nin re. Latpiuna lungc nin the. Kumpuk ruina Khristian kakhun, kumna e the Christian marriage hei kumna kahaw pui tuang ni the. Kummei zaeng khou ruina sa hei aniu kakhun hei meic khatna sw nin tamna nuh mak khe twna Poubauhmei Jisu Khrista kahaw ruina kumna salou pui tuang the. Kakhun hei chwn cham lungcham ma Bumaengh Mpeyna lungc nina the twmei Paul ruina ni katuang chithi khou hylou the. Chulou thayloumei guay khou Ravguangc ruina suaihiamloumei sw di tho.